Nahan we zan yô, umbur Maggi man shi bar. Asha mama. Ma ko Panadol we ne yam, yam shi nim de. M kaa ayange mo ne va kuru nyi kpe a yam Panadol va mo, mi kera kpe ko ayange ayange ne ga. Kwagh wan wou yange la. Mi ya ha 15 naira m va na mi, a hungur un kpa u hira mbe nan ngula. E ya ne va a mi a too doo. Asha mi. Mama, m er mi ityough ki nanden we ga, shi u tôô bia u zan a mi hana? Mo yaren ne ya ga, ku nyen ve shin her me da pe tsam hidi. We ka kwagh yange nom u tuma nyi u mem ga. Ka wende yô, ka tie za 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 tumbu ile. Wan a bien tôô a chen ka fa iyol yen kasua. Kera kpa u za leti. U venda kpa u de ga o. Ven yen. But how much? 250. So, where can she go? Four. Hello? Hello? Tambu mo, tambu mo. Maggi. Kosu ben. Ula mama. Nenge wuo lu chekere ga shin commissioner de. U wuo mo hana? Wuo ngula chekere ga shop u che sha Gboko la. Hey, mega, ka fa nyo i we wuo mi. Ma Abuja shin la lon so. We Abuja. A ko Abuja ga ka kan ma shien sha shi. Nenge lu shi ga. Ka ma shien wa ka ma ya ne wa ru ma mo ya no mo ya ke ka ma ken wa lo li la bo i lu sha shi ma no mo. Tema hen la ga. Kwase u doon ga ka shie tseegh ga o. Ka we shighe u ne u doo shighe u ca gba ga yô ga. U gba hide ken ijime ga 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 u hii nôkon won ne. Yila wan shi pe kon tsua bo. Hey, kwase u yange fa ke ga me ga. U fa ken kwagh nom u a lu se u wan kwase la. Nom u mo. Nom u m yange. Hey, tibi le shi ga. Ka ko ngi she shini, ka ko nyiana. Hey, kwase u yange ti fa ke ga. Nenge u hen ya. Hey. Kwase u yange ti fa ke ga, anzo wane kpa ka shi na mbion. Nenge, u bee a va haan kue. Lampard, Lampard. Sir. One ena. Sir. Sa ne cha. Ana mwe. Lampard. Sir. Man ka u zua ime di wankwase ngu nahan hana? Sir. Ka drop u tôôn, sir. What? Drop? Yes, sir. Drop. Yes, sir. Lampard, ime di wankwase ngu nahan una pa vihim ga chiro. Mo kom so mbia drop ne. Okay, sir. Baby, shi ka nahan ga? Ka nahan, sir. We, or fe kwagh wen ne kasev ga. Sha Gboko sha aja ka a doo mbayev kasev ga ôron kwagh a ve je, kpa u ôron kwagh u Honda wam. Se kwagh u Honda wam ne maa ka a kuma iyol je. I hemba kwagh u ior mba ve dugh shin Jeep. Talk less of se mba se dugh in casual cars like usual. I don't know whether I like won't mind ga. M mind ga, mo ngu wankwase sha Gboko ga. Man u ngu zan hana? Just ikpe ipi hene? Yes, sir. Oh. Then, Pretty, Sir. Aluer kwagh la ka kwagh pere pere gande ga yô, why can't you tindi even Lampard? Ma ma di va candi la. Tsô ne o ne ta kisho. Ma se ke a cool shelter. You see me, I'm here. No problem, sir. No problem. Your wish is my command. Now, Lampard. U fa iyange ga? Iyange i Miro a na a tsuhin kpe ne ga. Yes, sir. Nahan we ze a no, or nu we ka fa nyo? Ana ye va no. Okay, okay. Nahan we se tôô beer la. Don't mind anything you will get just now. You will start. Thank you, sir. Lampard, Lampard. Sir. You have been a good boy. God bless you, yeah? Thank you, sir. Thank you. Take care. Thank you, sir. Okay. Sir. Baby. Sir. Why, you okay? Okay, sir. Yeah, no question. What's wrong? You mama won't pay you did time to me. For your good, sir. That's very fine. Wan Abyen. Kwase wam, nyen man nyian cii m lu nengen shin iyol wam ngi mo sha ga? Ka inja er kwagh ngu zan we iyol nahan. Man aluer kwagh ngu zan we iyol yô, kwase wam, ôrom, de cian ga, ôrom. Ôrom. Ka wan wou Yange. Wan wou Yange soo u wuan mo, man m fa kwagh u m er Yange ga. Yange ka a eren mo akaa a vihin kpishi kpa ka m cia u ôron we sha ci u angev wou mbu ishima. M kôr agen m lu a mi. Won mba vihin mo cia ka nyen? Kpa u nyen ne imam a nyen m nyôr m fatyô u yaven ga. U fa wankwase u i yilan un er Afanyô la. Nyen m lu hen tembe. M lu teen kwaghyan nahan kwase u Bem va yilam wener wuhe ngu yamen akaa. Mer wuhe wam u han? M due yô i lu wankwase ugen u i yilan un er Afanyô la. Mer ka hanma shighe Afanyô a hingir wuhe wam? Ani nom u keren Afanyô, mo m fa ga. Ani kwagh shon ka kwagh u ngise shin ka kwagh u ayange ne? Kpa m kera wa zwa her ga, m mough m yem. Te ka sua m hiden hen ya yô, sha gbenda je or agugu shi va due. Yee, Yange kaa er nam akaa. M ngohol leda la m bugh yô, ka ikyav mbi Afanyô nyen m nenge nan lu yamen la lu ken leda la ye. Nahan m gema m gba ityôkyaa ken ishima ka me kpe, kwagh u kwase u Bem a ôrom ne, kwagh môm gba ken inya ga. Man ishima vihim dedoo, m fa kwagh u m er Yange ga. Kai, kwase wam, Wan Abyen, de vaan ga. De vaan sha kwagh u Yange ga. Nenge, m er tom u Yange, nenge ishima yam i gba ve a kar due ken ijime ker la. M er me ne m er sha kwagh u Yange ga sam sam. Wan Abyen, mo va nyôr hen ya ne yô, u nenge ka mo m mar Yange ye. A lu Yange ne una wundu u, una hide lu van nengen sha mi kpa kwase wam, u fa. Wan Yange u côô côô côô, tom u Yange kôr zenden a zende. Hemba ma hemba, kwase wam, kwagh u Yange hemba ma hemba. Mayange a lu ishima de vihin we ga, wea soo vôson mo yô, ver ishima sha mo. Ver ishima sha mo, m lu je ne. Yange a zende tar zan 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 zan, yan tar a da hemba Yange, Yange a hide iyol na una va kohol we hen ya ne. Aluer mo m mar Yange yô. Ka we tse na, m lu hen ya ne shi ki i saan mo iyol ye. De vihin ishima ga, de vaan ga. U wa mliam ashe me wua iyol yam. Asham, m ngila kwagh bee. Ka shen u lu a hide gam ji spaghetti. Mo hide a se ya. Ishima ki i vihin we kô gwan gwan, kwagh shi u lu un bun ngô gwe. Ka ka we ga ga. Sha mi, kwase wam. Yô nan a va a mi. Ka sha mi. Kai. Ma i vihi a vihi Yange ne shinii, ka ki yar a je, i jile Yange a due mbia ieren ne. Ya ica sha kwagh u Yange, de Yange, ya ica sha kwagh u Yange. Yange, kwagh u Yange a lu zenden ken tar keren kpa m fa ga. Kwagh u Yange a lu keren ken tar m fa ga. Man a lu mo nan mar Yange ya ga. Yange, Yange a hide iyol na una nyôr hen ya una zamber. Wa! Wan Abyen, va a mi ve ga. Kwase wam mia. Ka di cii wam je ne. Ka di cii shon u Yange wam je ne. Ka angan a pe Yange de ye ki geri la a va na ma? U nen kpa. Kai! Wan Abyen. Ka ka okay. Ngun ka nyi ne? Ka spaghetti. Jobagado. Kai. Wan Abyen, kwagh jo ne nyo to. Ai kwagh ngwa. Man a gana ko da zua na mi hana. Ka kulu. Kai. Woo. Ki wangu, igwa tsokeri. Ngwa gbini. Alu u fatyô u dughun sha mi. Wan Abyen, ka mliam ne haa tsa shi. Ngô. Duka. Ya we fatyô ga, dem na we ga. Dem nongo kwase ga. Asham. Ya ica ve ve yu. Was. Dem gbidi mo hanga pa. Ma nyugo ya ga. Yaya piva gbani ave o. Idia doga che se mba yilan te Yesu. Aba yima se. Mse undu te yo. Ya ye timse o. Jimba timse o. Jimba yeren. Ka ko vin te shima. Te soga. Te soga. Shi ka antim. Hama kwa ulu ere chi. Tere pin oken. Angbane a se de u ere.